वाला ब्लाउज बहुत अच्छा रहिथे, अउ एमे ना नेट लगे रहिथे, त ना बहुत अच्छा लगथे हा। अउ एक ठो देख में पहिने हवा संगवारी हो, यू नवा अच्छा रहे। ओकर बाद जय जोहार संगवारी हो, कइसे आप मन, उम्मीद करत हव कि आप मन स्वस्थ हो, मस्त हो, तो हमन स्वस्थ मस्त, संगवारी हो। अउ संगवारी हो, हमन ह कल गे रहेन रायपुर, तो आ गे हन हमन ह घर, अउ रात हो गे रिहिस हे, तेकर नाम से मेहा ब्लॉग नहीं करे हव। आगे 9 बज गे रिहिस आवत आवत, अउ मेहा रायपुर से काय ले हव अपन बर, येला मेहा आप मन ला आगे दिखाहूं। तो ब्लॉग में बने रहा, अउ जेन सब्सक्राइब नहीं करे तेन जल्दी से सब्सक्राइब कर ला संगवारी हो। अउ आप मन ला मेहा ब्रेड पिज्जा के रेसिपी देहूं केहे रेहेंव, तो चलो आज देहूं। कमेंट भी करे रिहिस हे कि तू वर्मा कि देबे करके, तो मेहा देहूं संगवारी हो। तो चलो ब्लॉग में बने रहो, पिज्जा के रेसिपी देवत हूँ आप मन ला। तो संगवारी हो, मोर साड़ी कइसे लगत हे, आप मन ह बताओ कमेंट करके। देख सकत हव, एक दिन बस पहिने रेहेंव संगवारी हो एला, ओकर बाद आज पहिनत हव मेहा। अउ मोर करा ये 7-8 महीना हो गए रखाय रहिस हे। तो संगवारी हो, मेहा किचन में आ चुके हवा अउ मैं आप मन ला दिखावत हूँ कि हमला ब्रेड पिज्जा बनाए बर का का चाहिए। ब्रेड तो चाहिए ही, अउ ओकर बाद चाहिए हमला शिमला मिर्च, टमाटर अउ प्याज, ओकरा सॉस चाहिए अउ मिर्ची भी संगवारी हो, मिर्ची भी अलग से डाल सकत हो आप मन ह। अउ ये हेवय मिक्स हर्ब्स, ऑरिगेनो हे अउ चीज़ हेवय, दो प्रकार के चीज़ हे, एक ठो हेवय ओला नि डालों। अउ ये क्या बोलते हैं, बटर। तो चलो संगवारी हो, एला चॉप करके मिलथों मैं हा, एला पहिली काट लेथों, ओकर बाद काय काय करना है तेला मैं हा आप ला दिखाहूं। और साथ साथ में चाहिए हमला तावा या फिर ऐसने वाला भी चल जाही, कढ़ाई हा, पैन हा। तो संगवारी हो, प्याज ला हमन ह काट लेबो। तो कैसनो होय आप मन ह प्याज ला काट सकथो, जैसे टाइप के आप मन ला मन हे तैसे टाइप से। तो फिर मैं हा ये बीच के ला हटावत हूँ संगवारी हो। अउ संगवारी हो, साथ में भी मेयोनीज की जरूरत पड़ही, एला मैं बताए बर भुला गे हव, तो ओला भी डालना है याद से, ओला भी रख लेना है आप मन ला। तो संगवारी हो, होगे, देख सकत हव, कटा चुके हेबे। तो संगवारी हो, मैं हा छह ठो ब्रेड ले हवा, तो मैं छह ठो ब्रेड ला बनाहूँ माँ बर अउ मोर बर, काबर कि घर में माँ अउ मैं बस हवन, तेकर सेती संगवारी हो। तो फिर एमा काय करना संगवारी हो, हल्का हल्का से केचप ला डालना है, काबर कि हमन घर वाला तरीका बनावत हन ना, तेकर नाम से हल्का से। अउ एला कर लेबो हमन हा ऐसे, हल्का हल्का ऐसे फैला लेबो। ये दे। अउ साथे साथ संगवारी हो, मोर करा ना ये वाला कच्चा वाला मिर्ची हेबे, तो वही ला हमन ह डाल लेथन थोड़ा थोड़ा से। अगर ये नहीं है ना संगवारी हो, तो लाल वाला मिर्ची रहिथे ना, ओला भी आप मन ह इसने कर सकथव, ओकर बाद डाल देना है। ओकर बाद संगवारी हो, ये मिर्ची ला भी अच्छा तरीका से फैला लेना है। अगर ये मिर्ची नई लेहू तो आप मन ह चिली फ्लेक्स भी ले सकथव, वैसे भी चिली फ्लेक्स ही लेथे, एला नई लेवय, फिर भी मैं डाल देंव। ओकर बाद डालत हव मैं हा मिक्स हर्ब्स, एमा बहुत अच्छा टेस्ट आथे संगवारी हो। नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, मोर क हेबे तेकर सेती मैं डालत हवा, काबर कि अब हेबे त काबर मैं नि डालों, ऐसे करके मैं डाले हूँ संगवारी हो। तो बहुत अच्छा है, ये 10-20 रुपये से पैकेट मिल जाथे, तैसे लागथे। ओकर बाद मैं हर डालत हूँ प्याज ला एक एक करके जमा जमा के, ताकि थोड़ा अच्छा दिखे पिज्जा ह, ऐसे करके। तो मैं पहली शुरू तीन ठो ब्रेड के ला अलग टाइप के आप मन ला बना के दिखावत हूँ संगवारी हो। ओकर बाद ये बन जाही ना, तेकर बाद दूसरा तरीका से बना के दिखाहूँ आप मन ला। तो बताहूँ आप मन ला कि अच्छा लागिस कि नई लागिस तेला। तो ये फिर यहाँ पे मोर प्याज भी पूरा डला चुके हे, देख सकत हव। ओकर बाद डालहूँ मैं ह टमाटर मन ला। तो टमाटर मन ला डालत हव संगवारी हो, कम कम डालत हव टमाटर ला, इसमें अच्छा नई लागे इसी के। और शिमला मिर्ची भी रिहिस हे घर में, तेकर सेती शिमला मिर्ची डालत हव संगवारी हो। तो येला भी कम कम डालत हव, मोला उतना भी पसंद नहीं है। प्याज ज़्यादा अच्छा लागथे, तेकर नाम से प्याज थोड़ा ज़्यादा करे हव। आप मन ला जेन चीज़ ज़्यादा अच्छा लागथे, ओला आप मन ह ज़्यादा ज़्यादा डाल सकत हव संगवारी हो, एमा कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओकर बाद मैं हा एला साइड करत हवा और मैं मेयोनीज लावत हव संगवारी हो, देख सकत हव। तो एमा ना काय संगवारी, ऊपर बस में मेयोनीज ला डाल देना है, देख सकत हव, ये दे। अइसने ही डालना हेबे। ओकर बाद ये में डालना हे हमला चीज़, तो मैं हा ये वाला डाइस चीज़ डालत हव सबसे पहिली, लेकिन पूरा जम गे ना, त मैं हा कइसनो करके एला थोड़ा-थोड़ा कर करके डाले हव संगवारी हो। तो संगवारी हो, जेन डाइस चीज़ रहिथे ना, तेन ह बहुत अच्छा रहिथे, मतलब कि यही ह एकदम चिंगम असन रहिथे। ओकर बाद मैं हा डालहूँ संगवारी हो क्यूब वाले चीज़ ला घिस घिस के। तो आप मन ह देखा, वीडियो थोड़ा आगे आगे चलत हे, मैं हा, नहीं, वीडियो पीछे पीछे चलत हे, मैं बोलत हव आगे आगे। तो फिर देख सकत हव, ये वाला चीज़ ला ना मैं घिस घिस के तीनों के ऊपर डालत हवव। ओकर बाद अब मैं ह दूसरा तरीका से बनावत हव, तो फिर से मैं तीन ठो ब्रेड ला ले ले हव, अउ एमा एक ठो में सॉस ज़्यादा हो गे, तो ओमा करके डालत हव, अउ एमा फिर से मैं मिर्ची डालत हव, चिली फ्लेक्स नहीं मोर करा, तेकर सेती। मैं बना सकत हव, लेकिन नहीं बनाएंव। ओकर बाद मेयोनीज ला डाले हव, ओकर बाद एला मिक्स करे हव संगवारी हो, ओमा ऊपर में डाले रहे हव, अउ एमा मैं ब्रेड में डालत हव, वो देख सकत हव आप मन ह। अइसने मिक्स कर लेना, एकदम क्रीमी बनथे संगवारी हो, मस्त लगथे। ओकर बाद डाले हव फिर से ये डाइस चीज़ ला काट काट के, जम गे रिहिस तेकर नाम से, मतलब कि खुल्ला हो गे रिहिस ना, तेकर सेती जम गे रिहिस संगवारी हो, नहीं तो एकदम मस्त ना छोटी छोटी निकलथे, एकदम चौकोना चौकोना मस्त लगथे। ओकर बाद एदे मैं डाल देंव, ओकर बाद मैं डालत हव एमा प्याज, अउ ओमा काय करे रहेन, ये चीज़ ला मैं हा सबके ऊपर डाले रहेंव, मतलब सब्जी मन के ऊपर, अउ एमा काय करे हव, चीज़ ला डाले हव, ओकर बाद सब्जी मन ला डाले हव। तो ये दोनों अलग तरीका हरे संगवारी हो, अउ दोनों में टेस्ट अलग आथे, एक्के नि आवे। ओकर बाद डाल देंव मैं टमाटर, फिर डाल देंव शिमला के मिर्ची। तो देख सकत हव संगवारी हो, अउ मैं हा ओकर बाद आगे एमे मिक्स हर्ब्स के बारी, तो एमा मिक्स हर्ब्स मन ला डालत हवं। ओकर बाद चीज़ के बारी आगे संगवारी, तो घिस घिस के डालत हवं। मेहा उल्टा कर डरे रहेंव, तहन सीधा करे हवं, किसे नी घिसावत की के। तो ये देख सकत हो, पूरा घिसा गे। 15 रुपये मिलथे संगवारी हो, पता नहीं रेट बढ़ गे होही त। मोर करा 2-3 महीने से पड़े हेबे, तेकर नाम से हरय। अभी लेहूँ, अब सिरा गे ए मन ह त। अउ बटर वटर भी ले लागे, पता नहीं तिल्दा कब जाहूँ। तिल्दा शायद हो सके त आज जाहूँ, मतलब आप मन वीडियो कल देखहू। तो देख सकत हो, बन गे, रेडी हो गे। कितना सुंदर दिखा संगवारी हो, देख सकत हो। अउ एमा मेहा ना ऑरिगेनो मन ला डाले बर भुला गे हूँ, तेला मेहा बाद में डालहूँ। आप मन ला जरूर से दिखाऊँ संगवारी हो, कितना अच्छा दिखा, दिखाओ। एला थोड़ा से रख दे हव, काबर कि चाय बनत तेकर नाम से। आप मन नहीं रखो तो सीधा बना सकत हव, लेकिन मैं चाय पियत हव, तेकर सेती अभी रोक दे हव। तो चाय पी के मिलत हव संगवारी, ओकर बाद आप मन ला दिखाऊँ पिज्जा ला। अरे हो, माँ हा का करत हे, भाजी काटत हेवे। बहिनी हो, भाजी अउ दाल बनाही। हमर बारी भाजी, पालक भाजी, लेंगा मन खा खा के खा डरही। का जा रही स्टाइल टोरे हैं थोड़ा। काय भाजी बा? करमता। मोला संगवारी हो, ज्यादा भाजी मन के आइडिया नहीं रहे, बहुत कुछ कम भाजी मन ला जानथों। बाकी माँ कर पूछत थे, काय भाजी, काय भाजी की के। अउ कुंदरू भी निकले हे, देख बारिश के हरय। ओला अभी नहीं काटा। तो चलो संगवारी हो। कल ज्यादा लेके चल रहा है। हाँ। ये बना के करेला मार देगी। तो संगवारी हो, शुरू करथन, त जाके ला के रख देथन। ओकर बाद तो संगवारी हो, पैन रख रहे हो, तवा में भी बना सकते हो आप मन हा। तो फिर मैं हा ये बत्ती कर सके मैं बनावत हूँ। तो संगवारी हो, मैं पानी छिड़क लेबो मन हा। ऐसे में जेन ब्रेड ही ना, वो ह जल जही। और ब्रेड ला एकर ऊपर डाल देबो ऐसे। गरम नहीं होय तभो डाल सकत हन। अब कम कर देबो संगवारी हो, एकर आँच रहता। अउ एक घाव में शायद तीन ठो आ जाही, तो डाल देथन तीन ठो, ये दे। अउ हल्का से अउ आप मन पानी से छिड़क सकत हव, ताकि जले मत, इसे करके। ओकर बाद संगवारी हो, जेन में हवा भाप वाप मत निकले, तेले ऐसे ढक देना है। अउ 2-3 मिनट बाद देखबो कतना संगवारी हो। एक ठन चीज ला भुला गयो। मैं हा ऑरिगेनो डाले बर भुला गए हाँ। ऊपर अब बाद में भी डाल सकते बने के बाद, लेकिन मैं ये डाल देता हूँ, भुला गए रहे। ओकर बाद तेला ढक देबो, 2 मिनट बाद देखबो, ये मैं कर दे रही था तब तक। तो संगवारी हो, एला सर्व करे बर मैं अच्छा ला प्लेट ला लेथव, तो देखत रहो आप मन एला। तो संगवारी हो, देख सकत हो, थोड़ा थोड़ा धुआं आवत हेवय। अउ ऊपर के जेन चीज़ हे, तेन मन गले नहीं है, तो थोड़ा सा पानी में डाल देथन। ऐसे में ब्रेड ही है, जल जाही अंदर से, तेकर सेती इधर ले दे। अब एला ढक देथन फिर से। तो देख सकत हो संगवारी हो, बन गे, रेडी हो गए। ये ना चिपक गए ही में, ये बटर के सेती, तो एला अलग अलग कर लेथों। तो देख सकत हो संगवारी, कितना सुंदर दिखत हे मोर। वाह, मजा आ गे। एकदम बाहर में खात हूँ, ऐसा लगत संगवारी हो, देख सकत हो। तो उला एक घो बना लेथन, या फिर माँ ला एला दे देथन संगवारी हो पहली शुरू। तो फिर एला तो मैं फोटो खींचे बर के लाए रहे हंव, ता माँ ला दे देथन, देवाले में पूछथन कइसने लागत माँ ला, पहले दू ठोक देख के दे देथन। तो चलो संगवारी हो, माँ ला देथन। ए ले माँ, पिज्जा खा के बता। कइसे लागत हे? अच्छा लागत हे। तो संगवारी हो, शायद तक वीडियो बंद हो चुके रहिस हवय, तो फिर एला भी देख लो आप मन। अब संगवारी हो, एमा ना थोड़ा से हमन ब्रेड डाल देबो, सॉरी, ये बटर। तो संगवारी, महूँ देख लेना खा के। अभी आज ना कौन जला है संगवारी। एक नंबर बने। तो बन गे संगवारी हो, देख सकत हो, यो ह। सकत हो संगवारी हो, बन के रेडी हो चुके हे, कितना सुंदर दिखत हे। तार पापा भी आगे संगवारी हो, तो देख सकत हो, खावत हे, वोला बहुत पसंद आइस हे। तो संगवारी हो, मैं ह सब्जी बनाए बर रखे रहे हंव। तो मैं ह भाजी ला बनावत हंव संगवारी हो, ये दे। तो जइसे सब भाजी ला करथे वइसने ही एला थोड़ा से अइसने करना है, उबालना है टाइप के। ओकर बाद जब ये सूखा हो जाही, ओकर बाद हमन ह एला बघारबो संगवारी हो। अब एती चावल भी रख चुके हों, देख सकत हो, अउ दाल बन चुके हे। तो बाद में मिलथन संगवारी हो, तब तक के व्लॉग में बने रहा। संगवारी हो, ये दे खाना खाए बर बैठे हवन। क्या खात हच? दाल, भात, अउ आमा के चटनी, अउ खीरा के सलाद, अउ पापड़, अउ मिर्ची, अउ भाजी करमता, अउ करेला, अउ बंधी, अउ मसूर। अब्बड़ अकन ना? तो संगवारी हो, खा के मिलथन। तो संगवारी हो, येला मैं ह बुलाए हंव कि थोकन वीडियो बनाए लाग दे कहिके, तब भी से भारी है। कंझटावत रहिथे संगवारी हो, समझाओ येला, वीडियो में नइ आवँ कहिथे हा। क्यों? या, क्यों? जय जोहार संगवारी हो। त रायपुर से जेन सामान लाए हन, तेला दिखाबो संगवारी हो। त वो मोर सामान हरे, एकर सामान नो हे। क्यों? कैसे? चल धर त, धर कैमरा ला। चल। तो संगवारी हो, मैं हा लाए हवँ रायपुर से ब्लाउज, तो आप मन ला दिखा देत हंव, झिल्ली ले निकाल रहे हंव। तो फिर चल। तो संगवारी हो, ये वाला ब्लाउज बहुत अच्छा रहिथे, अउ एमे ना नेट लगे रहिथे, त ना बहुत अच्छा लगथे, हाँ। अउ एक ठो देख मैं पहिने हवँ संगवारी हो, यहू नवा अच्छा रहे। ओकर बाद एक लाल ले हवँ, अउ एक ठो ये वाला ले हंव गोल्डन कलर के, अउ यहू मस्त हवे, ये दे। अउ एक ठो पीला कलर के ले हंव संगवारी हो, इही साड़ी बर ले हवँ देख करे बर, लेकिन आज नीला ल पहिन लेथंव कहिके नीला ल पहिने हवँ। अउ ये वाला ला तो पहिलीच के हरे, आप मन ह जानतेच हव गुलाबी कलर, तो मैं ह चार ठो ले हंव संगवारी हो। अउ ये सबके पति मन ह कहिथे, "मत ले, मत ले," कहिके, मोर पति ह, "ले ले, अउ ले ले, अउ ले ले, अउ ले ले, सब कलर के ले ले," अइसे कहिके। त मोर जेन कलर के खंगे रहिस, तेन कलर के तो ले हवँ, हाँ। अजीब हे, मैं चिड़चिड़ा के रहता है। त मोर साड़ी मैचिंग के, त मैं काबर ला बता दो, हैं? तें बता ना, कैमरा के पीछे है। ले ना, ठीक है। संगवारी हो, मोर ब्लाउज मन कैसे लगिस हे, कमेंट करके जरूर बताहू आप मन ह। अउ वो ब्लाउज ह मात्र 150 रुपये के हरे संगवारी हो, अउ बहुत ज़्यादा अच्छा हवय। लेकिन ना मोर दे गुलाबी वाला ह महंगा हरे संगवारी हो, 200 पड़े रहिस हे दे वाला ह, ये वाला 200 रुपये पड़े रहिस हे। ये मन ना थोड़ा से अलग हवे, सेम अइसने नहीं मिलिस हे, त दे वाला ला ले हवँ, हाँ, थोड़ा से पतला हवे। तो कोई बात नहीं संगवारी हो, लेकिन देखो कितना अच्छा दिखथे, नेट-वेट लगे हे, तेकर सेती अच्छा लगथे, हाँ। तो दुकान में भी बेचे बर लाए हन संगवारी हो, अइसने वाला। तो फिर दुकान में भी हवय। तो संगवारी हो, बस आज के लिए इतना ही। अउ कमेंट मन ला आज नहीं पढ़हूँ, कल पढ़हूँ, काबर कि आज के वीडियो ह बहुत ज़्यादा लंबा हो जाही, तेकर नाम से कल आही संगवारी हो आप मन के कमेंट ह। तो व्लॉग में बने रहव, तो चलो संगवारी हो, जगह समाप्त करत हूँ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।